Prezidente Repúblika José Ramos Horta reafirma relasaun ho Santa Sé, husu kompaixaun globál no perdua ba dívida. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hamutuk ho Nunsiatura Apostólika iha Dili selebra Loron Nasionál Vatikanu iha rezidénsia Nunsiatura Motael, Dili. Durante serimónia, Xefe Estadu hatudu kooperasaun ne'ebé metin entre Repúblika Demokrátika Timor-Leste ho Santa Sé. Prezidente mós fó kbiit katak povu timoroan prinsípiu dignidade umana no direitus umanus la'ós de'it promesa retórika, maibé moris ona iha identidade nasaun nian no istória rekonsiliasaun nian. Iha diskursu ne'ebé kle'an, Prezidente ko'alia kona-ba dezafiu grave sira ne'ebé mundu modernu hasoru, husi violasaun boot ba lei funu nian to'o kestaun ambientál sira. Ramos Horta halo apelu maka'as ba kredór internasionál no komersiál sira atu hatudu sabedoria no kompaixaun hodi foti fali desizaun ka kansela dívida públika ba nasaun sira ne'ebé vulneravel liu iha mundu. Xefe Estadu dehan todan dívida nian hametin investimentu esensiál iha edukasaun no saúde, hodi husu responsabilidade hamutuk atu korta siklu kiak no instabilidade. Hodi reflete kona-ba Timor-Leste nia jornada, Ramos Horta fó hanoin ba konvidadu sira katak direitus umanus serve nu'udar protesaun kontra korrupsaun no violénsia ne'ebé hamosu husi podér ne'ebé la iha kontroladu. Prezidente Ramos Horta remata hodi reafirma ninia kompromisu ba pás no unidade globál, bazeia ba etos timoroan nian, hodi rekoñese unidade iha ema sira ne'ebé sai nu'udar adversáriu. Selebrasaun ne'e remata ho brinde ba amizade ne'ebé kontinua entre Timor-Leste ho Vatikanu, no esforsu hamutuk ba povu hotu nia moris di'ak. Emerenciana Pinto, STL News.